Экии, уруглар. Бөгүн мен силерге узун тыныш дугайында бичии чугаалап бээр чоор бе деп бодап тур мен, уруглар. Авай, авай! Авай, авай! Эй, оглум. Чүү дидиң, авай? Узун тыныш дугайында чугаалап бээр деп турарым ол ийин, оглум. А ол дээрге чүү дээн чүвел, авай? А, дыңна, оглум. Узун тыныш дээрге дүрген чугааларның бир аңгы тускай хевири-дир, оглум. Дүрген чугаадан ооң болза кол ылгалы чаңгыс катап ишкээр улуг тынып алгаш, чаңгыс тыныш иштинде хөй сан адап санаары-дыр ийин, оглум. Бир эгелей берген соонда, тыныжы төнүп калган болза, уттурганы ол болур. Ынчангаш ооң төндүрерин сөөлгү санаан санындан барымдаалаар ийин, оглум. Эң-не хөй сан санаан болгаш дүрген, тода, келдирлевейн чаап чугаалаан кижи тиилекчи болур, оглум. Оо, мен санаптайн, авай, ынчаарга. Ынчал, оглум. Чаңгыс киир ишкээр тынар болган ийик бе, авай? Ийе, оглум. Бир, ийи, үш, дөрт, беш, алды, чеди, сес, тос. Чок аан, оглум. Ам канчаар, авай? Узун тынышка колдуунда кандыг-бир белен адаттынгыр азы болза бодуңга чоок бир-ле чүүлдү санга кожуп алгаш, санап эгелээр-дир ийин, оглум. Чижээлээрге, көр даан бо, бир бала, ийи бала азы бир кажык, ийи кажык, бир болза доңга азы дөс дээш, оон-даа сээң сеткилиңге кирер сөстү адап болур чүве-дир ийин, оглум. Оо, мынчаар бе, авай? Бир бала, ийи бала, үш бала, дөрт бала, беш бала, алды бала, чеди бала, сес бала. Мээң оглум ана шыдаар кижи боор, мээң оглум. Ынчаарга ам тыныжың улуг кылдыр алгаштың, кашка чедир балалаар-дыр сен, оглум. Таптыг туруп алгаштың, белеткенип алгаш, санап чыгыл. Чаа, авай. Бир бала, ийи бала, үш бала, дөрт бала, беш бала, алды бала, чеди бала, сес бала, тос бала, 10 бала, 11 бала, 12 бала, 13 бала, 14 бала, 15 бала, 17 бала, 18 бала, 19 бала, 20 бала. Төнүп калды, авай. 20-ге четтиң ышкажыл, оглум. Экизин, авай. Ийе. Ам сен, чаа, авай, кашка чедер эвес сен, узун тыныштап көрем, авай. Чаа, оглум. Мен ам чүү деп сөстү чугаалаптар чоор? А силер кажык-тыр, авай, кажык. Кажык бе? Ийе. Чаа, оглум, чаа. Бир кажык, ийи кажык, үш кажык, дөрт кажык, беш кажык, алды кажык, чеди кажык, сес кажык, тос кажык, 10 кажык, 11 кажык, 12 кажык, 13 кажык, 14 кажык, 15 кажык, 16 кажык, 17 кажык, 18 кажык, 19 кажык, 20 кажык, 21 кажык, 22 кажык. База-ла тынып кааптыңар, авай. Оо, Чаа чылды уткуп тургаш, эштерим-биле узун тыныштап ойнаар мен шүве, авай. Ийе, оглум, ийе. Шаанда шагдан бээр ам узун тынышты Шагаа азы Наадым, бир болза дагылга болган черге ойнаар турган-дыр ийин, оглум. Ол черлерге болза оюн-маргылдаа кылдыр эртип турар, оглум. Оо, ынчаарга Шагаага дээр эки белеткенип, мөөрейге киржир чоор бе, авай? Ынчал, оглум, ынчал. Ынчаарга, оглум, ам Чаа чыл деп сөстү узун тыныштап көрем, оглум. Чаа, авай. Санга катай чугаалаар сен. Узун тынар сен. Бир Чаа чыл, ийи Чаа чыл, үш Чаа чыл, дөрт Чаа чыл, беш Чаа чыл, алды Чаа чыл, чеди Чаа чыл, сес Чаа чыл, тос Чаа чыл, 10 Чаа чыл, 11 Чаа чыл, 12 Чаа чыл, 13 Чаа чыл, 14 Чаа чыл, 15 Чаа чыл, 16 Чаа чыл, 17 Чаа чыл. 18 Чаа чылга четтиң бе, оглум? Четпейн бардым, авай. 18 Чаа чыл дээрге база-ла эки-ле-дир, оглум. Ам Чаа чыл бүдүүзүнде канчаар боор, ам ынчап узун тыныштажып орар ыйнаан бис, оглум. Ийе, авай, ийе, авай. Ийе. Мен бо оюнну экидир өөренип алгаштың, эштерим-биле ойнаар мен шүве, авай. Ийе, оглум. Чаа чылда. Ынчаар сен, оглум, ийе, ынчаар сен. Авай, авай. Ийе, оглум, ийе. Мен бо эштеримге байыр чедирип каайн шүве, авай. Ынчал, оглум. Мээң эргим эштерим, үнүп орар Чаа чыл-биле байыр чедирип тур мен. Чаа чылды эки уткуур силер. Байырлыг, уруглар. Эки чаа чылдаар силер.